Hello everyone, Sona Doley Medok YouTube channel sém nolum apéngém kumrígsudung. Apéng kolopé happy Kati Bihu. Odokké ngo silo Kati Bihu émna, mane eg adínko apém nidung. Odokké silo ngo yumdéng ayirdo potarlo sinda saki jolaikap giyé. Odokké ngok silok video sé mane okokom iyeji édé appídém nolum ngo dekhai biye. Ngok video sém miss imapé kaal dolangka last dopé. Odokké ngok silok video sé start popé. Kato supak adín oying kapém nidubo. Dekko kapém nidung. Alo ya sinda silok Kati Bihu émna aipé. Émpila édé eg adín regela kapém nidung. Roko supak kerahi dém lígtagbo. Ngo sompako kike ye. Eg adín silo. Sompako kike émala eg adín kap dokodak japé kindi kai. Ajjouko kunggé ila aipé dopoda, émpila silo bonaipém nidung, kato. Supak adín gídídém appídém mosola gídídém lígtagbo, odokké ajjouko supak kulubla lepo payé gas dém komaigela. Kato silo ngo aipé sompa dém dopé dopé kapém namal kadung. Adín dém líggela, mosola gídídém líggela, ajjouko lepo payé. Ajjouko odokké maje maje ajjouko mane dukub dolab lígpo payé. Odokké ngo sompa lang adín do mane dali ajjouko sinda lígpém nidung, mane sompala dé dalla dopoye pémna ngo dali ajjouko sin lígdung. Supak odokké dali dém líggela, asi ajjouko pílíggel mane, ajjouko ako kulubla lepo payéku. Odokké dali dé édílo jeddagji odok lédupépak sompa dém lígpayé, supak ngo kulubla lepoyéku. Kato dali dé jeddungbo, kangkanopé sala dung kangkito. Dali jeddungbo supak sompa dém lígyebo. Sompa sin supak lígye. Kato. Supak sompa dém sin lígtagbo, oying sé ayebo, ngo aipé dolí dubo, isém namna aipé dopoyepé. Supak ajjouko kulubgela ayebo, supak ngo doyebo. Oying kelentobo ngo, odokké supak apin tubtagbo, supak dopém nidubo kangkito. Oying sé aipé dokané, kangkito, adín sém arang dopoyaye. Kangkito. Aipé dopodung. Aipé dopoda, nolu sinda sompa adín dodungai pai, émpidaggom dali ajjouko sinda líggela dokangkilang. Aipé dopoda. Silok oying sé aipé dopokang. Dotíla pak dung kanda. Aru apin sém dongabgela ajjo jiraigela potarlo saki jolaikap gípayébo. Kato adín sé sinda aipé dopoda, mane local adíné, mane dolu sokké gosonamém silo Kati Bihu émna tegdungai, bílang ngo langgela bonaika, adín sé sinda aipé dopoda. Bojarlok gídídé deddík doguma, silo eg adín sé aipé dopodung. Hello everyone, ngo potarlo saki jolaikapé gílatoma, ngo gípé émna métagai. Émpigela asé bétta kang émna kakébu gímotoma, pédong ola. Émpidaggom sinda ngo ukumso tuloki do saki jolaipé émna ready tagbo. Odokké Manam bí keli la dung, Manam bí sinda ajjouko molamang beldung. A baba, baba. Agul, agul ngo gul bí kelil dung. Kangkito, bí aipé molama bila gíla dung. Bí sin molama, kaké bí gíyébong émna rokaito. Ngo potarlo émpidaggom aipé saki jolaikap gílítagai. Émpila ukumso tuloki do jolaipé émna ngo ready tagbo, kato. Supak ngo saki jolai dubo. Potarlopé gípatoma, ngo ukum sopak tuloki naru so saki jolai dubo. Kato. Kangkito ngo aiyopé video datu, video labiné kamang ei. Stand do mélíktagai émpigela. Ngok mittuk dém kabegtoku kangkito. Lígong dokké kabeg kangku. Émpidaggom baru saki jolainam gídídém kapa lai dei. Supak ngo saki dém jolaigela dhup dém jolai dubo. Ngokké tuloki amé dé sípak pagém na ngo bariém, mane penmota kakumé. Odokké tuloki dém ara do, mane leta. Bari sé mane adlai bong petta, odokké tuloki ém notunpé sin baru lelíkta, odokké agoddo lenama sin dung. Édé baba bí nomo émdubo kangkito, nomo émna dung. Nomo émdung baba bí. Édé nomo émdung. Hello everyone, ngok silok video sé sagobo, odokké ngok video sé aidag émílo like, comment, share, subscribe bilangka. Bye bye.